Libog paglasik. Subong pa lang nga daan, nagapangayo na ako sang pasaylo, no? Nagapangayo na ako sang pasaylo sa mga matinlo nga daw pakaisa ni Santa Monica. Guha na kamo. Kay basi may mahambal naman ako nga hindi insakto. Sa pamatian ninyo, hindi amo. May tsansa pa, guha na kamo. Kari, kag magginuha na. Go. Kay man subong aton pag-istoryahan ang music video, yes. Music video sa gihapon. Pero ma-focus kita sa mga kabukiran. Ang kabukiran nga daw pulo ka kilo nga kabugaw. Ang sa likod, sa backside, nga daw pulo ka kilo nga mga pakwan. Siyempre, ang imahe, the image, nga gina-project, Cardi B of the Philippines. Cardi Burikat. Gani, pag-inupipi-ipi, pungko, plastar, pamati, kay subong nga punto por punto, aton pag-istoryahan ang music video nga 1% kanta, 99% dinamak. Una nga punto. Isa sa mga talento ni Mami Tony man ni, wala labot nga buwisiton kita. Amo ang una. Siya lang niya ang may susula nga pwede magtambling-tambling. Ikaduha, siya man ang gapanag-iya sang kabukiran nga kung siya magtumbo-tumbo, pwede magpalakpakan. Ikatatlo, siya lang gid ang nagapanag-iya nga pwede mag-gymnastics ang iyang mga kalubay. Ikaduha, amo ini ang resulta sang mga retoke. May ara niya iban nga nami. Bongga. May ara niya iban nga daw hindi na gid insakto, daw hindi na gid amo. Amo ini siya. Tilantawa ang iyang kabukiran. Katultanawa ang iyang dughan. Baw, Diyos ko. Daw giant nga kati-kati. Nagahiting-hiting. Nga kung imo tuslokon, anytime pwede magbuswa. Ikatatlo nga punto, tungod sang outfit. Tamaan ka gamay sang outfit. Kung imo lantawon, hala ya ka tindog-tindog, tumbo-tumbo, hala ka, engayo. Damo sang maglilidit, damo sang maglilisik. Unahon ta sa babaw. Kung diri sa babaw, hala ya ka tumbo-tumbo. Ti kay siyempre, dalagko sang iyang mga pakwan. Baw, Diyos ko daw, pwede mag-good morning, chutong. Imo siya patalikudon, patuwadon light. Baw, daw makahambal, mayong buntag, choriponat. Imo siya patubangon, sa tunga sang iyang hita. Baw, Diyos ko, pwede magdungaw kag magabahelo, mani. Ikaapat nga punto, baw, ang kabukiran, ang mga pakwan, baw. Gahiting-hiting. Daw bag-ong bata, puno sang gatas nga sariwa. Gani kon kamo may mga sore eyes, kamo mabuligan. Unlimited ang gatas, pila kamo tanan. Kawanggawa ini. Para nga kung may mga sore eyes, pila kay kamo papiswitan. Para ang mga mira-mira, ang mga muta-muta, sa inyo nga mga mata magkaladula. Ikalima nga punto, sa kadalagko sang mga sandiya, no? Sobra kadalagko. Daw puno sang gatas. Daw pwede mo siya mahambalon nga fountain of milk. Grabing mga gatas. Kung siya imo gatasan, no? Baka-bakahan imo gatasan nga daw baka, kuan gatas. Pwede ikaw makakuha nga pwede ipreparar sa duha ka lyanera nga pang-leche flan. Kung imo ini ibaligya ning leche flan, ang imo tagline, simple gid lang. Leche flan, saboroso, mananam, kay halin sa fresh nga dudo, mas manamit kaysa dudo sang kaw o kon karbaw.